Welcome to today Fresh Manna. Customized temptation. 1 Corinthians 10:13. E no get anything wey dey happen to una now wey never happen to others before. But God dey keep im promise and e no go allow una pass through wetin una no go fit bear. Temptation na that inside pull or desire to do something wey dey wrong, wey no wise, or go later harm us. Many times, e dey look attractive, but e no dey ever help us spiritually. Temptation don dey from beginning of humanity. For Genesis 3, we see the first temptation example, when serpent wisely approach Eve, use sweet talk and fine argument carry her comot from God command. By definition, temptation na push towards evil. Many times, e dey come through flattery, deception, or offer of something wey look good but no go end well or end lead to destruction. According to Romans 1:20, God don write im moral law for every human being heart. So when temptation show, conscience dey quickly raise alarm. Temptation itself no be sin o. E turn to sin when we begin entertain am, play with am, or act on top of am. This difference important well well for every believer to know. Enemy dey design temptation wey match each person specifically. Wetin e use for Eve no be random, na exactly wetin match her reasoning and desire that time. In that same way, Satan dey study human weakness and dey package temptation in style wey go look attractive, familiar, and hard to resist. Na why overconfidence dey dangerous. When believers begin relax, depend on themselves, or take prayer and holiness casual, dem dey open door for enemy to come. Their body go come be easy target. Proverbs 4:23 tell us make we guard our heart well well, because say heart na center of our thoughts, emotions, and decisions. Temptation dey start for heart before e show as action outside. Everybody dey tempted, but no be everybody dey fall. Some people dey overcome because dem remain spiritually alert, as 1 Peter 5:8 talk, and others dey resist and even run, like James 4:7 command. True power to overcome temptation dey come only through the word of God and the help of the Holy Spirit, no be through human strength and discipline alone. Even Jesus Christ, our perfect example, faced temptation for Mark 1:13 and Luke 4:1-13. Hebrew 4:15 talk say im dey tempted in every way, but e no sin. Im defeat enemy by declaring scripture, show say Bible na our strongest weapon when temptation show. Temptation only turn to sin when we no handle am well. Customized temptation na one wey dey designed to fit you specifically, your interest, desire, weakness, or area wey you never guard. Satan no go tempt you with wetin you no like o. E go use wetin your heart already dey lean towards. James 1:13-14 explain say God no dey tempt anybody, and na true. Instead, e say each person dey tempted when im own desire drag am and entice am. Meaning say Satan dey work through the desire wey already dey human heart. If desire no dey there, temptation go weak, just like Joseph wey resist and run from Potiphar wife for Genesis 39:6-12. We dey open door for temptation when we begin to dey spiritually careless, ignore Holy Spirit warning, neglect time with God, get used to sinful environment, or continue to expose ourselves to things wey dey weaken us. Once door open, enemy dey quickly suggest say im way go make you happier, complete, or satisfied. Pastor John Piper talk am well. He put am this way. He say the power of all temptation na the prospect say e go make us happy. Na lie o. Because Bible calls Satan God of this world for 2 Corinthians 4:4 and father of lies for John 8:44. Every temptation source dey trace back to am. But our own human nature, flesh, fit easily join hand with im strategy. Sometimes, we no even need Satan direct push before we go drift enter sinful thought. Our own desires don already carry us reach there. Na why believers must stay spiritually awake. Temptation no be thing to play with. If we no guard heart, renew mind, and use word of God, we fit easily shift. But through Christ, victory dey sure. God assure us for 1 Corinthians 10:13 say no temptation go fit dey special or too much for am. He always dey provide way for us to escape. So run from temptation. Resist am. No negotiate with am. Run from every appearance of evil and depend especially on Holy Spirit every day, every second. Reflection question. Which area of my life dey most open to customized temptation, and which spiritual safeguard I need to strengthen? How I fit use God word as better weapon anytime temptation show? Which open doors for my environment, habit or thought fit dey give enemy access, and how I go fit take close am? Make your prayer come be, Lord, help me make I no fall into temptation. Deliver me from every evil plan of enemy and strengthen me to stand strong inside your word in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. To sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel them. For Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. And you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.